Naiwa yawan nani aisanka painkira wala kum daukaisa. Naiwa aisanka ba lika, naha ba ta bila kum raya pali sa. Ispel nani bila kat kaka lika salud mental dukiara. Man depresión trabilka brisma, man ansiedad trabilka brisma, bara Ispel bilara baman lakara yawan nani trai munaisa natka kum natka walara maikka taim Miskitura tanka brima. Naha ba daktar nani kumkum naku sat ta bila nani dukiara uba aisaras, aisaia want apia taka mihta lika apia, o nu apu sa taka mihta sin apia. Daktar nani kau witin nani Ispel bila kat kaka enfocar taki ba sika wan wina tara ra siknis nani alki ba dukiara. Sakuna minit lupia kumra natka kum natka walara wira laihura swisa salud mental ba. Salud mental tanka ba sika man winamra sip sma siknis, Ispel bila kat kaka síntoma nani apu kira ni, comprobado científicamente, mebe ban kra examen nani daukram taliamra diara apu, insaitkamra diara apu talia sa. Kuna man sinskamra wari takanka kum bara sa, trabil kum mai munisa. Mebe winam klahwanka kum brisma. Upla ai tanka briras, daktar nani sin ai tanka briras. Naha sat sikniska nani ba, daktar nani especialista kum bara sa, psiquiatra, psiquiatría bisniskara naha sat sikniska nani dukiara tanka uplara wisa. Naiwa diara kum aisaia want sna. Ispel nani bila kat kaka, sin salud mental no hay salud física. Wan rayaka yamni briaiara, wan sinskara yamni apia sa kaka wan wina tara ra siknis nani bara ba sip yamni bribia apia. Dia muni kan wan wina tara ba sika wan sinska wal Ispel bila kat kaka conectado sa. Wan wina tara ba dia traki nani ba, trabil diara nani sat bali ba sika wan sinska wal wilkanka kum brisa. Bara naha wilkanka na man sip dakbi sakma apia. Bara sika daktar nani stadi mamunra nani ba, wan sinska stadi muni nani ba, pat ulbi sakanka nani daukan sa. Nitka ba paciente kum, upla siknis uplika kum nahki yawan nani daktar baku Ispel bila kaka evaluar munaia. Uplika ba siknis bri bara man kaikaia apia. Man kaikaia sma ba witin upla kum ba baku. Sikniskira uplika kum baku apia, upla kum baku man kaikaia. Bara ba tanka sika naiwa man nani kumi bani wal aisaisna ba. Upla ailal latwan kum ai winara bara sa, latwanka ba upla nu takras dia muni ba. Kuna psiquiatría bisniskara lika bara sa nu takaia dia muni latwanka ba. Upla kumkum batana tara, plun wiria pi kabia batana sa. Upla kumkum lal klahwanka bri ba ban sa. Upla kumkum ai winara latwan kum brisa, natka ul plikan natka satka, sikniska satka sakras. Upla kumkum bara sa plun piaia ai sringka kum brisa. Nanara plun pibia kaka batan waisa wisa, plun pibia kaka naha takbia, baha takbia, diara ailal nani bara sa. Nanara upla ba baha ba lukisa ban kum, kuna psiquiatríara baha nani sut ansika wankisa, explicación kum wankisa. Upla kumkum bara sa tawanra takaia ai sringka kum brisa. Upla kumkum bara sa moto ulaia ai sringka brisa, trukra ulaia ai sringka brisa, avión nanira ulaia ai sringka brisa, cuarto kum bilara yakan kaia ai sringka brisa. Naha nani sat dukia ba man daktar ban kumra wama kaka sip sa lamwaska kikaia. Kuna científicamente explicación kum bara sa. Upla kumkum bara si lukisa witin nani siknis ba ban sa. Ai biara klahwisa, ai lal klahwisa, ai wina ul klahwisa, daktar nani examen ul munan, talia sakan, talia anki kaikan, wina nani ba ultrasonido wal radiografía, diara sat daukan taim causa kum apu, dia munika ba apu, bara baku taim nit sma naha sat daktarka kum plikaia. Naha sat daktarka kum plikaia kan man nani baku sikniska brisma kaka blestu sa daktar sat wala kum manra evaluar mai munaia. Dia muni siknis nani kumkum bara ba sika wan sinskara bara sa sikniska ba. An baha ba man siknis ban kum apia, kau saura. Naha lika kau siknis saura. Dia muni kau saura, kan wan winara sikniska nani ba lika examen kum daukma isi sa nu takaia. Kuna paciente kum depresiónra kaka man nahki nu takaisma? Examen kum daukma, talia ba examenka daukma taim pacienteka pain kaisa. Ultrasonido alkaia natka apu, alkma sin pain takaisa, diara ul pain takaisa, kuna uplika depresión brisa. Sari wihika kum ai winara brisa. Papa lus tiwan, mama lus tiwan taka mihta, luhpa kum lus tiwan taka mihta. Estrés postraumática. Mebe accident kumra mama kum brikan lus tiwan, luhpa kum brikan lus tiwan. Nanara ba taka mihta sip truk ularas, trukara luhpia pruan. Ba, baha sat trabilka nani ba man nahki wapni daukaia sip kama daktar baku. Wel, bahara sika bara na explicación kum psiquiátricamente. Baha mihta naha saludka mental na es importante. Upla normal bani ba, 6 month bani blestu psicólogo kum wal wih luaia blestu. Dia muni luaia, yawan nani ba lukisa psicólogo nani ba upla lal pain apia nani daktarka. Apia, upla lal pain apia nani baman examen munisa, kuna apia, apia. Mistik, mistik, mistik. Naiwa man nanira mai wiaisna. Psiquiatra an psicólogo nani ba upla normal nanira sin atender munisa. Upla trabil kum brisa ai winara, ai sinskara nanira sin atender munisa. Kuna upla normal nanira atender munisa dia muni? Kan upla normal nani sika siknis kum bri kaia sip sa, kuna baha sikniska ka witin nu apu kaia sip sa. Bara na taim man daktar, naku sat daktarka nani plikisma taim sika man tanka misti briaisma an rawaisma. Paciente kum uba witin vicio kumra diman, mebe droga nani satka kum disa. Na sat drogika nani satka kum di ba wina sip witin takras kaka, natka ul pliki sip takras kaka, na sat sikniska trabilka ba ya daukisa, wapnika daukaia o help munaia sip ba psiquiatra kum. Upla kum mebe ai wina piska kumra mis bara kaikisa. Man naiwa diara trinsar dukia nani walisma, kuna rait dukia mai wisna. Mebe trastorno bipolar bri ba. Estado de ánimo sat sat. Naiwa pain sa, yauhka pain sa, minit kum pain sa, minit kum saura sa. Uplika nani ba upla atender munras. Kuna psiquiatra kum lika atender munisa, psicólogo kum atender munaisa. Bisiura aisi kapri upla kum kum bara sa ai kiamara laik apia, ai kakma paskanka ba laik apia, ai nata paskanka ba laik apia, ai mawan paskanka ba laik apia. Trastorno dismorfofobia wisa baha ba. Ba sat trastornoka nani ba, ba daktar ban kum kaikras, especialista kum bara sa encargado naha nani trabilka laki kaikaia. Upla kum kum bara sa ani ai famali ba, baha famalika want apia witin, laik apia, famali sat wala kum tilara kan daukisa, famali kau lalah bri uplika, famali kau sip iwi nani. O sea, ba sat dukia nani ba man médicamente na taim piuara kaikma kaka baha uplika lilal pain apia, baha trabil brisa baha. Au, kuna nahki help munaia ba daktarka kum bara sa. Ban apia? Na taim wan generacionkara, wan kiamka nani, wan luhpia nani, wan wahmika, wan tiarika nani, celular bisniska uba nais ba. Tecnología bisniska wal ai blakwanka vicio kumra diman ba. Mebe juego nani tilara dimi banghwan. Ban Free Fire puli banghwi ya sip ba wina takras. Juego satka kum kum trastorno ludopático wisa, ludopatía tanka ba. Juego nani sat bara sa sika. Baha nani pulanka mihta man nanira mai wilkan bara sip takwaras ba wina. Wahma nani ailal, tiara nani ailal, tuktan nani ailal sa na taim Free Fire wal bara wilkanka takaskan, bara baha pulras kaka sip raya kabia apia lukisa. Bara baha nani sat sikniska ba ya help munaisa? Baha siknis kum, ban apia? Bara kaikram baha ul sikniska mai wihna ba baha de salud mental. Salud mental sika man rayakam yamni bri kaia. Sip sma pils nani satka di kaia, kuna nahara trabil bara taim pilska ba help mai munras. Blestu man nahara chek munaia. Kuna nahara chek munaia ba pas ba, manra psicólogo kum man wal iwaisa, man wal aisaisa, manra natka kum natka walara plikaisa, man nahki tanka brima sikniskam ba dukiara. Ba ninkara daktar kumra mai blikaisa, kuna naha na daktar ban kum apia, naha ba psiquiatra. Upla sikniska lalra trabilka bara dukia nani upla wala, daktar wala sip tanka briras ba witin nani lika tanka brisa. Upla kum kum ba esquizofrenia brisa. Esquizofrenia, upla kum kum kaiara kaikisma taukisa, kwala luha, upla kum sin atender munras baha nani uplika ba. Kuna bara sa yawan Nicaragua tawanka bilara, sampla kum mai wina kaka Bluefield ra bara sa daktar kum, hospital kum bara sa especial. Naha nani sat uplikara help munisa. Daktar painkira kum, daukanka painkira. Yang nani skulra kapri taim witin klas aiki kan. Bara sa, kuna upla kum kum sika nu apu, naha nani na yawan Miskitu tawankara lika raya kaiksa. Kuna apia, pat tawan wala nanira naha nani sat sikniska sin blestu help munaia. Wahma tiara nani kum kum bara sa ai winara klaki banghwisa. Baha ban apia, jilet ni ip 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 ai mihtara, ai minara, ai dikia nanira klakisa. Upla naha nani sat wahmikara kasu munras. Kuna bara sa ai tanka. Upla kum kum nani tatuaje sabuya, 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 ai wina uliska tatuaje sabisa. Baha konduktika ba, baha normal apia. Trabil kum ai winara bara sa. Tuktan nani kum kum skul watlara takaskan daukras, skul diman daukras, trabil kum brisa laki kaikaia. Upla kum kum bara sa ai maritka wal kaia want apia, saitra baman yapi tauki kaia. Upla tanka briras dia muni, kuna bara sa daktar nani especialista baha trabilka nanira. Upla kum kum bara sa ai luhpiara latwan kaikras. Upla kum kum bara sa ai mamikara, ai papikara sin latwan kaikras. Trabil kum bara sa. Kaikram, baha nani sat trabilka ba ya atender munisa lukisma psiquiatra. Bara salud mental ba uba diara importante ba. Yawan nani Miskitu kiamka tilara kau baku especialista daktar, Miskitu daktarka kau apu. Walisma. Yang pat investigar ul munri ba mihta mai wisna, naha ban kum mai wiras. Daktar bara sa cirujano, cardiólogo, Miskitura kat mai wimna kaka, uplara aparit muni daktarka bara sa Miskitu daktar. Upla dusa kriwan nani daktarka, dusa daktarka bara sa, kupia daktarka bara sa, wan kiskamka daktarka bara sa, wan taya daktarka bara sa, Miskitu daktar nani especialista. Kuna wan sinska laki kaiki neurólogo apia, neurología apia, wan sinska, des wan lukanka, wan sinska bisniska nani psiquiatría, daktar Miskituka ba especialista apu. Bara yang kupira lukisna baha skulka pali ba diara kum importante sa, wan Miskituka tilara naha dukia na. Grisi siknis taimkara dia muni tratamiento kum kau Miskitu nani tilara específicamente baha sikniska dukiara apu. Kan stadi munanka nani kau daukaia bara sa. Dia muni stadi munanka nani kau daukaia bara sa mai wisna. Kan daktar kum blestu especialista kaia naha sat trabilka nani laki kakaira daktarka kum. Naha daktarka blestu sa, Ispel bila kat kaka estudio kum daukaia, metaanálisis kum daukaia. Bara investigación profundo kum daukaia, exhaustiva daukbia taim blestu resultado kum sakaia. Resultado kum sakaia, resultadoka ba wal tratamiento kum blestu sa científicamente formular munaia. Ba naha nani ba paso ailal luaia sa. Dia munika ba nu takaia, dia muni naha grisika siknis Miskitu tilara bara sa. Dia muni Miskitu nanira kau ailal sa, an kiamka walara uba apia sa, o kiamka wala nanira apu sa, dia muni yawan Miskitu tilara sa. Baha nani sat estudioka nani kau profundamente daukras. Au, estudio superficial nani daukan bara sa. Kuna kau tihura dauki waras. Uplika minitkara sikniska ba alki taim estudio profundo kum, sinska angki kaiki máquina nani bara sa, ra dingki kaikaia nani dukia daukras. Bara kaikram ba taka mihta tratamiento nanira yawan lento auya. Bara ba wal upla siknis, grisi siknis alkuya taim daktar nani diazepam sabuya, dia wala kum daukuya, pat taki bara bri kan baha dukia ba luan taim maka swisa. Convulsión, las uplara pruki nani ba diara wala, epilepsia nani diara wala, naha grisi siknis lika diara kum tringsar tringsar. Bara ba taka mihta daktar nani blestu sa yawan Miskitu tilara sin preparar takaia naha sat trabilka nani. Upla uba trabil nani ailal tilara dimi laik nani ba sin ai tanka brisa. Blestu explicación kum bara sa científicamente hablando. Yawan nani tema nani diara sat aisan tilara naha temika na kau drap wira sat kum sa. Kuna want sna man nani tanka brima kan importante sa man nani nu takaia yawan nani daktar tilara bara sa wan saludka mental dukiara luki. Ba mita consultorio médico kumra auma taim siempre daktar ba man estado de ánimokam, man nahki turi aisisma, nahki wapisma, nahki kikisma, baha nani ul ba laki kaikisa. Bara ba wal manra evaluación general kum maikisa de cómo podrías estar en cuanto a su salud mental. Upla nani kum kum bara sa naha dukiara importancia mangkras. Wahma kum uba Ispel bila kat kaka rebelde, ai papika bila walras, ai mamika bila walras, upla caso munras kuna salud mentalra lika explicación bara sa. Bara naha nani dukia ul ba yang ban kum aisi yakabrira, kuna yawan nani tema por tema aisaia sip sa. Esquizofrenia dukiara tema kum, video kum daukaia. Depresión dukiara video kum daukaia. Sip sa trastorno bipolar dukiara video wala kum daukaia. Sip sa daukaia sikniska wala wala nani bara ba. Trastorno dismorfofobia. Mai wi katna ba upla kum kum bahara sa ai kiama paskanka ba laik apia, ai kakma paskanka ba laik apia, ai mihta nahki ba laik apia, ai nata ba laik apia, ai mawan paskanka ba laik apia, ai taya kalatka ba laik apia, ai tawa colorka ba laik apia. Naha nani sat videoka nani kum kum sip sa yawan nani daukaia profundora. Naha lika aisanka na ban yakabrira lalkat lalkat aisaia sa, des upla nu takbia naha sat trabilka nani sin bara sa. Tingki pali, yawan video wala kum daukan kabiara aisanka nani kau ailal daukan kabia.